Akamo, oh, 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 akamo. Mam, mam, kama, mam. Ma, iyo odo. Anie owo ñkụtke mi. Anye di mfịna mi. Anyene dreadlock iwuot. Nti di dreadlock. Who did they ask? Hey. Abasi aba. Utoro. Ma, iye do. Yọñọrọ mfịna. Ladies and gentlemen, that was the behind the scene of episode 28. Yeah, yeah, yeah. Today we'll be giving you behind the scene of Ufọk Akam. That's Ndikpere Idiọkñkpọ. That's behind the scene. Okay, behind the scene, edi Ndikpere Idiọkñkpọ. Abasi aba. Utoro. All right, ladies and gentlemen, nditọ ete ye nditọ eka, iwuọ unyọñ ofe da ise, sak, da ise, as you want name, you know, Ufọk Akam always. Yeah. It's always funny to watch. That's during shooting. So stay tuned and watch behind the scene of episode 28 to 34 of the first century. Sorry, whether na second. Still first. That is he crack joke. Nti di crack. Ndi film ema crack, ndi na ebene esịm ke tọñ dọk. Anam edi local content. Ñkọ anwa nyom ika international. Nti, nti di content. Abo ke iyom inam joke mi, mi bak funny. Amekeme joke em. Tañ, tañ ise edi joke nam mi. Abasi, ke anye odo ñkatañ anye odo. Ñkpa abañ owo joke odo funny o. Tañ ise. Okay. Abọñ tiet ke efak. Ñkọ anwan abọñ ororo anyene nditọ ita. Adi adiduñ ke efak aro, compound ororo mmọ ẹwak. Ñkọ anwa, ñkọ anwa fi, abọñ owo. Di joke funny. So mmọ ẹwak ke compound aro. Tañ ise joke afo oro. Ñkọ anwa fi. Ñkọ owo ye ata awot idem o. Tañ ise, sak kaka. Anam ma. Abọñ tie ke compound, ñkọ anwaña, anyene nditọ ita. Ñkọ anwaña fi. So, anye ama ke amen nditọ ita oro di ka ke compound oro. Ke ebiet oro, ñkọ anwaña fi. Mmọ ikinyeneke nyene okụk nọ nte tiet, ñkọ anwaña fi. Joke afunny. Ayo, di joke nọ fi. Ñkọ odo dry na. See, he dey look my face. He look my face, look my laugh. You go not try that. You go not almost finish. You go down, you go down. Hello, Matoma. Oh, nangama, nangama. Nangama, nangama. Boy, this one people go mad. Ami mma kot fi ma. Ndo iyọ kọm mi. Greet the Ọbọñ. Ọbọñ, I greet you. O aye mi ko ki ka. Ikopke, utọñ odi mfịna. Mme akpekpre iso nte abiat utọñ. Edi utọñ asie okpon, akpana anye okop. Mmọ ekụt ñkpọ. Mmọ sọñ se asịm tem. Akọkọri asịm o. Itọñ utọ ikọ oro anam. Ikopke. Ikopke efre se itañ ami o. Na ami fọn. Tọk iwot. Abasi. Ọtọ tịñ. Abasi. No go dey ginger. Yeah. Nti na anam ntem. Abọñ. Ñkọ ke dọkọ ke ofụm esime emen imọ. Yom ñkpọ nọ, ya yom itiat. Sir, you will need to manage this. Hold it. For what, sir? For stamina. Ayat esịt, get wrong. Show me. Listen to me and listen to me. Excuse me. You say you don't get what? Oh, wetin dey wan dey die na? Abeg. My name is Doctor Kanfas Ikpañ Ukwa, at the 1630 every Italian bolster, federal government appointed industrial cemetery destroyer, Akpo Ta Stroke. Don't forget, ata Akpo Nekpe. Nto ke ya do. Abọñ, enyịñ ke do abịp, si ka iso. Nti te enyịñ edi oro. Enyịñ emọ. Enyịñ ini akpa kada. Nto ke ya do. Ate yak afo nọ imọ den so that ima isịm on top, owo iregister ke. Nti di register. Even a million. Thank you. So that, you know, when I teach out the children, okay? So that the children can comes out and spoken good English language. Nso ke enye ọdọhọ? Ate ke ima ikpep ntọk eyen ikọ, mare spoke good English language. Kpasụk usem mfia owo mi ke eyom ne. Idahaemi edibo English, that is ikọ mbakara, man awak. Ah, okay. You don't have to worry yourself. If you can't pronunciation that name, you can also call me Udọ Akpan Udọ Iduñ, alias 005, a man of higher level of intelligency, a man of Akem mien! Nti etebe! Kpa enyịñ ọsọk odi oro. Kpa enyịñ o. Ọtọ tụnọ. I don run stupid. You don do. Tomorrow, da mmandi. Da mmandi o. Da ukọ di o. Ma nim ma enyene edeme ya. Abọñ. Eyo imenenyem. Nti edi enyem na. Abọñ, tịm oro ke edọ boy, calm down. Ndi kaña. Anye oro. Akparawa, nti di mfịna. Enyene ka jem. Anam. How do I come out of this thing? Award. Who? Ke Enugu ọnyọñọde, naña ñkenam ke ewuọ ñkediọñọke. Akpon isañ eti eti o. The way go kill now. I dey traveling now. Tuta man Syrian. Abọñ ate adọñ ubọk ke enyọñ esịn tramadol, ebeni emix ye enye, ikop afo Benylin, na eben eblend. Uwa mi mbọk. Uwa mi mbọk. So, akparawa, ndi afo amasi asi. Abọñ, adi di die. Asi. Mma ise akama ke enyen adaha etịm ke idem. So afo amasi ñwọñ ñkpọ. Amasi nte afo amasi. So iben iben edeme edeme enyọñ ñwọñ ade da mi, mma amia fi. No, abọñ, idihe ami ke ñkenam. Okay. Nyem. Nri nnọ frika ni nnọ. Anye nukwaha mmi, nyọñ asi kwaha. Ndi tọi sele ñwọñ ñwọñ something. Mary. Oh, oh. Ñkọ ise. Yak iñwọñ ñkpọ Israel ekeñwọñde. Israel ñwọñ ñkpọ ejuak ere, nam idaha nam. Ibika mmọñ. Kpana ika Germany. Sọñọ da yak ibrek machine. My brake machine. Wetin you dey hold na? Okay, when you talk to people. Anye oro, okpo ibo ete enyene edeme. Abọñ mi. Ñkọ kpasụk ufan oro odi emi. Awo ke nam ida kasine ke ufọ udu uwem iba. Kọm ufan fo amenyene ufan. Ne asi ñwọñ mmịn. Ndi do God. Oh, mbọm, ata mbọm. Okụk afo sida anam nso. Sen ke mbọm. Asi kọri. Uwa. Hallelujah, oh, katara wo, oh, katara wo, oh, katara wo. Ndi di enye nte ete putin nte ete. Abọñ, ke idiọñọke nyọñ. Koro ma ọdiọñọ na afi. Medụk e school. Asasama. She say I no dey last. Last on what? Last on top. Mumu boy. Last on what? Last on top. Nto ayin ba. Nto ayin ba. Nto ayin ba. This guy just dey cause people on top. My Anye oro. Complete am. One, one. Abasi. Nti di oro. Edem ekịt. Ayo bo round, ayo bo one. Every corner throw, that's how I won. Ayo, Mortal Kombat. Okay, let's go. Ladies and gentlemen, that was episode 28 to 34. Yeah. Well, so that's the behind the scene. Yeah, yeah. And una don see how the way the thing dey also funny us. We used to laugh. Yes, you understand? It's not easy. It's not easy. Yes. But we want to say thank you for watching Laugh Nation. Thank you for supporting Laugh Nation. Thank you for sharing. Thank you for commenting, sharing, liking, and subscribing. Please keep subscribing. Share the video to many people you fit share. Abeg make una share. Thank you. And don't forget to grab Ufọk Akam CD. We have it on soft copy and hard copy. All the copy. So grab it and watch it with your family on TV. Check any Akwa Cross movie shop and grab your copy now. Season 1 to season 4 is in the market. 5 and 6 is coming soon. Stay tuned. Keep watching Laugh Nation. Keep subscribing. For booking, advert, sponsorship, anything, business, shout out, anything, call this number. That's all. That's all. How are they? Off the camera.